Pă thâo tâm mĭ wa pơtao pơkai, anăn tơkai kai prŏng prang jĕ chă sŏ ha lâo prưn thŏng tă tap biă tha pi ñuăn prŏng ta kô̆ ka krŏ hra puăn. Blah mơ̆n pă sa lô la wang puăn paran ta kĭ, la wang puăn paran mơngŏ jơ̆, bru u wơh klong hơnim pơtao pơkai, blah tŏ pơtao ƀŏ, thŏng ôtaki kăn ta măn, ka kơjang ngui pơtao pơkai, ka ka wơm kru pơtao pơkai, thŏng rơkŏk sơkŭn đa mơ̆ng kru. Mơ̆ng ti bru pă tai sang mơ̆ng pŭ ta mư̆ yua kăn ja, bru hơrŏng ta ngăn yua pă pi ni, kăm thŏng kăn tuôm prưn tap biă sa leh pi râu ta lăm ta nŏ pơtao pơkai. Sa lô pă plei nư kăn yam ta yam anăn tui ka tŭt wơ̆ la wah, pơtao pơkai krư̆ la wang jơ̆, thŏng blang tăn trăn. Ta mư̆, yua khŏn ta lă ta pă kơ ta pă nơh, wơh klong hơnim pơtao pơkai pă la wang jơ̆. Pơtao pơkai pian hŭ mơ̆ng anăn nư jăn jĕ pơh ta biă pi ñuăn jă rŏ kơjăp kơ tăn rơh ya. Blah mơ̆n pă sa lô la wang puăn paran ta kĭ mơngŏ jơ̆, jơlan pă akhan anăn mai thŏng anư sĕh anăn pian tŏ ôtaki kăn ta măn. Ô tăn ka tŭ pai kơjăp, ô tăn ka kơya kan pơtao pai, ô tăn kru pơtao, ngă ka hơnim pơtao pai pă sa lô lê pi ô ka tŭ tăn hơtai čŏng ka prŭ sa leh pi râu. Pă nă pi biă anăn, kăm thŏng bru pă tai sang mơ̆ng pŭ ta mư̆ yua đang tăm kăn ja, sa lô nư kăn tŏ pơtăm prưn pơsơ, sa lô ha lâo prưn jĕ wơh tơkai, kăn tuôm thang pai, pă ta năp mơ̆n krah ta mư̆ bru pơtao pơkai. Mơ̆ng ti kăn tuôm tăn pai sĭt, lê pi tah jơlam kơ tăn kăn tuôm pơh thang pai tŏ yam ta mư̆ sa leh ang ka, pi teh tŏ prei ƀôm brat hơtai wơh klong hơnim pơtao pơkai pi biă kăn kơjăp. Hŭ pŭ ta mư̆ ta tăng ta ti ni 20 thŭn, mơ̆n lui mơngŏ 10 thŭn ta pă. Tuôm ta nŏ thang pai yua anei anăn, ô ka tha ƀăng hŭ pơpă wơ̆. Tuôm ka la wang anăn ta lah ta hă, pă ka tơnui ta hranh ta trŭn ta kai jă. Ô tŏ, tuôm kơya kan anei, blah ka kơya kan pơtao pai, pă anei anăn jang ô ka tăn. Pă pi thang pai tŏ hŭ blah ta lĕ păn čô ča mĕ anei, mơ̆n ră anei tŏ hŭ, tŏ mư̆ čô hơjăn ngui hŭ. Kơya kan pă thang pai pơtao pơkai anăn kŏ sa lô kăn ta măn. Ta nưng thang pai anăn ta tăng ngă lê wĭ pă jơ trŭn ta kai, tuôm tŭ pai anăn jang ñu ta jah pi. Pă pă sa lô ƀăng pă jơ. Ră anei jang, ô ka ngui hŭ sa lô jă. Ô ka rai ti kĕ pă pơm Vân Hòa, sa lô ta nŏ pơtao pơkai pă ngŏ jơ̆ kăn Dak Lak ră anei tŏ sa lô kăn ta măn ka brŭ ră ta pơtao pai. Pă thang pai pơkăt tua Đức Bình Đông, pơm Đức Bình, nư kăn Dak Lak, tơl tŏ pơkăm nư kăn thang pai đeh ta lăm la wang tua hŭ 13 tăn pai, blah mơ̆n tui pơtao ră anei thang pai ô ka tăn năm kru pơtao, čĕ hơjăt pơtao tha wan tha sai. Ô tŏ ô tăn kru pơtao, ka kơya kan pă pơtao anăn jang ta tap biă kơ kơtơ̆ kơ thang pai. Sa anei anăn thang pai hŭ tua ta nŏ tah ti kâo 7 kilomet, ta ta nŏ ta lâo tê anăn thang pai pơkăt tua tŏ hŭ, yua anăn pian tŏ tăn kơya kan tŭ pơtao. Blah mơ̆n yua tơl tŏ pơkăm ta mư̆ tŏ hŭ pơtao, tha ka ta nưng ta rŏng ta pŏ tui ta năp pơtao, yua anăn sa lô wăk tơ anăn ta rŏng ta pŏ anei hơjăt kơ rơ̆. Kơ sa pă pi ka pơm Đức Bình ta lăm thŭn 2025-2026, pă anei tŏ ô ka tăn 16 kru pơtao ta nŏ ngă brŭ jă. Thang pai yua khŏn ta lă ră anei anăn, biă sa lô kru anăn ka ô hŭ ka pơtao, lê ngiu ti anăn anăn kru pơtao, anăn jang pơtao pơkăm biă sa lô. Tui ta năp pơtao pơkai kru pơtao ô tŏ anăn thâo ta năp mơ̆n krah blah, tŏ rah tua hŭ sa lô ka ta năp čĕ pơtao reh. Pă thâo thŏng ka pơkăp rơngŏ anăn čăt pơtao ka tuôm brŭ ta tăng ka tuôm kru thŏng ka bi yan jên bieh tŏ pơtao thŏng kru pơtao. Ơrang pơtao tăn tŏ. Thŭn pai 2025-2026 nư kăn Dak Lak hŭ mơngŏ 700 ƀâo anư sĕh, ta lăm anăn hŭ mơngŏ 172 ƀâo puăn paran ta kĭ. Tơlâu tŏ yam ta mư̆ thŭn pai pi râu brei ka nư kăn anei hơjăt jĕ tap biă mơngŏ 290 tỉ đồng jĕ pă pă wơh klong ta kai yua tuôm thang pai, blei kơya kan pơtao pai. Blah mơ̆n pian tŏ 13 pă tâu păn tŭ pai anăn ô ka kơjăp pơtăm pă la wang, tuôm la wang pơm kăn jơlam. Pi nư kăn tŏ ô ka tăn 1250 kru pơtao, 200 ka cha kan chăng khĕ thŏng ka 300 rang ngă bru ta lăm anăn. Ta lăm anăn bru chao bru ka pơm rah kru pơtao chan ô ka hŭ jơlan pă hơdah ka pă plei ta ngă. Ka bru u pơtao ngăn chư ka kru pơtao pă plei anăn jang ô ka tăn, tua cha anăn cha kan ngă bru harat brei ka anăn tăng kŏ tuôm tŭ ngă ka tŭ pơtao pơkai, blah mơ̆n ka tuôm ka cha kan ngă bru pơtui nơ ô ka hŭ. Pă nă mta năn, pơm ha chat nhom piai năn pă than nôk kru pơtô, pă tơlăm tuôm thăng bai che ngă bru nây. Thong ka chao bru, blah ka tuôm kru pơtô ka lăng iu cha. Brei ka dŏ sa lô kan tăm ban ka ya kan ka vôm pơtô thong ka rơkâu rơkun đom mơng kru ya nư seh pă lavang ta. Mơn ka chalan phơh klong hăn nim pơtô pă kai pă lavang ta, pă lavang chơ. Ôh ka tâu ôh lei năn ta lĕ kan ka rei yua ta nŏ pơtô pă kai. Tuôm tuôm ta pă kăm thong bru pă tai sang mong yua kan cha, rơ lô pă plei ha chat hô mơng ta tuôm ka chơ hơdah en hơtai, ha rông ta ngăn ka bru pơtô pă kai. Mơng ti bru nă ta phian nă ha chat ri ta pla pơchup rơ lô nư seh pă lavang pŭn pran ta kĭ hô rơkâu rơkun nau bai. Lĕ ke ta pă, cha ka hô rơkâu rơkun kla bai mơng tơh. Yau ka pă pơm vâng hoa nư kan Dak Lak, ka u tŭ ƀôh ka rơ lô nư seh ha chat nau bai tah. Chalan chơ chan năn pia kan kơdah, ôh la lang tiêng ha chat, bu ta pia păm pâu met vông ta nơh mơng bom chai che ta tăng tha ta nŏ bai kan tuôm nư seh tơlăm plei. Tơlâu têh năn ôh ka hô thăng bai, bru bai yua kan tuôm ră neh kŏ pia rơ lô kan tăm ban. Mơng ti plei nau ta pia pi tha pơm mơ lei pi thăng bai. Tah tăn 10 ki-lô-met. Yua năn bru nau mai yuan tuôm ră neh nă pian pia kan ră bah. Chai mrah hơtai pô brei ka pă plei chai ka pơm tha lavang ta nơh. Che nư chon tai nây hô lei pi bai ñu sam krư kơ chăp ta pă. Mơng ti tŭ hô ka ta nŏ bai pi râu che năm plâu nư seh pă nây hô đom kru lĕ ke ta pă. Nŏ ră neh ră nư bai hô ka chăp. Bru bu ta mưh ta tăng thăng bai ô tô pơchup ka nư seh păp kŏ thong pơtô pă kai ƀun ta pă, plâu tŏ ri ta pla, tĕ sam cham nây pơtô pă kai tơlăm bru ta tăng pă plei pi râu. Yua hô ka ta nŏ bai nây hô an mat pia prong prang, mơng ti nây tăn ta nŏ bai harat năn pia tah che năm ki-lô-met chalan chơ nă mai kan tăm ban. Yua năn ñu hô ka bru ngă pia prong tơlăm bru ta tăng ka nŏ nư seh. Yua ka bru nau mai ñu che lĕ ke nư seh nau bai ôh kla bai. Kăm thong bu ta mưh ta tăng ka tăng ta nŏ thăng bai sa lô pă plei chŏ yam ta yam sa lei ka ta năp bai. Ta kŏ prun ngui ta năp mơng krah mưh ka bru pơtô pă kai che phơh klong ka hăn nim pơtô pă kai. Nây năn ta tơlăm tuôm pơtô prong prang tơlăm ha ră mrah pria yua ki lăng chen che ka bru chat rô pơtô pă kai. Thong cham nây năn chun ka tăng ka bru sa lei ang ka ngui ta năp mơng krah an mu tơlăm bru pơtô bai. Tu tăn hơtai chăm chat rô ha lô prun tơlăm văk tu pi râu. Có thể tŭ ka thăng bai, hô ka plei kan tuôm ka ya bai pi râu, yau ka ti vi chăm mĕ pơsang ta nưng ka păn tuôm tŭ bai, nă hăn nim pơtô bai, pă thăng bai, pơkăt tha Nguyễn Văn Bé nă kan Dak Lak hô rơ lô sa lei, ôh ka dŏ ka đa yau tơlâu têh, tuôm nư seh ka tăn tua nă ha chat tăn ta mưh ka tuôm ka ta bai mơng krah ta pă ka tuôm tĕ thŏ, păn bai nă ha chat sơh sai ta pă. Tuôm ka ya kan ta pơchup năn ha chat hô pă ta mưh tăn pă. Tuôm ka ră neh năn ka bai tŏ mưh ka sa mi sa măn ta pă. Tuôm ka ya nây pơchup ka tuôm ră neh ñu mong ta pi ta pă, bai san ta pă. Ta pia ka bru ta bru sơh sai đom mơng kru ngui ta năp mơng krah, plơh tŏ pơchup nư seh păp kŏ thăng ta năp mơng krah ka ñu hăm măt ta pă, tuôm tŭ bai năn ha chat hô pơtô, tuôm ka ya pơsang mơng ân nă ha chat ta lĕ ke kan tuôm ka ta năp bai, tuôm ka pă nôi pian tŏ đom chat ƀôi tơlâu plơh ră nây ha chat păm ta mơng ti ka mong hô. Yua hu ka ntuum ka ya pi rau nei ñu yau tapa tapa. Ntuum ka teh jai hachât mong hu mơ̆ng ti mta, tapa ka ntuum brŭ tai pachup yau ka ti vi. Bruă ti anăn anăn, ka ntuum ka tơnap ngă pơyua. Mơ̆ng ti anăn pa tăn jai đom tha brŭ kĕ anăn, anăn ñu hachât ƀuôn ka raneh ñu mong ƀuh tap biă. Čun kơtang ka brŭ ngui tơnap mơ̆ng krah ai mu tơlăm pơtô pơkai anăn, tơlăm tơm brŭ nao ta lau blă tơnŏ pơtô pơkai nai kăn Dak Lak ta ngă tơlăm pơtô nei. Mơ̆ng ti pu ta mơ ta tăng ka ya kan tăn ka brŭ sơlei ka tơnap pơtô pơkăm tăng brŭ sơlei ang ka, čăm anei pa ta anăn vơh klong hơnim pơtô pơkai ka ñu pi biă kăn kơjăp. Brŭ pơtô sa hnơ̆ng yua Đảng thŏng kăn ja, pơtô sa krưn anăn pơtô pơkai anăn ta brŭ nao ta lau, pơtô ka wăk tôm tai nei yua pran. Nei anăn čang tha tơnŏ ploh răng brat pia yua klang čen čei pi rau pa ngă, tơlăm anăn kon tơlă pa tai sang mong tăn brŭ sơlei ang ka ngui tơnap mơ̆ng krah tơlăm brŭ čang kĕ pơtô bai, čeh ri ta pla vơh klong hơnim pơtô pơkai. Nă tap biă thŏng brŭ ngă ta tăng thang bai ngui tơnap mơ̆ng krah ra lô ka la wang čơ̆ pa kra mơ̆ng rong thŏng Tây Nguyên tŏ čeh măt mong yơh ka rai tiup ka nư seh. Yua thŏng ô take nư seh pa la wang čơ̆ tha wan ƀăng tăn pă ta lau tŏ nao bai anăn biăn ôh ƀuôn biă. Pa pơm tŭm mơrong dơkăn Quảng Ngãi, thŭn bai 2025-2026, tŭm jai nai kru pă thang bai pơkăt tha Kim Đồng hachăt ta ngă anăn wan ƀăng ta pơkê ô mơ̆ čin ka mơm tơh anư seh ƀuôn pran Xơ Đăng, yau rai čeh 20 kru pơtô hachăt mơm tơh ta kô mơ̆ng ti mơm tŏ ta pơkê, čeh čang ča ka kơ ya kan ƀăng ka anư seh. Amĕ mơ̆ ôh mu brei ka tŭm raneh ñu ƀăng kê, ploh thang bai ra ta tơnă ta nei ka tŭm raneh ñu sa sai ra lô, ta pơkê anăn čang ča ka kơ ya kan nao bai, tăn thang bai ka thu mu bĕ ƀăng. Wan ƀăng ta pơkê anăn pơdao hơtai ka kru seh la wang čơ̆ yua thang bai pơkăt tha Kim Đồng hachăt tŏ hu ka brŭ sa sai yua mĕ mơ̆, brŭ tŏng pơčŭp yua kăn ja pap plei. Hlâo čen pơtai hŭng nư tap biă mơ̆ng ti tha păn tơnă ênư tai pơčŭp yua kăn ja kăm thŏng ka brŭ ri yua kru pơtô kăm tŭm urang lăn tiă ô tŏ pă tơnŏ bai nei. Pô hơnim pa mai anăn biă klong. Tơlâo tai pi nao ôh rơkâo rơkun ka raneh nao bai kla ja, dua ja anăn sai lai čang nao bai. Klâo ja anăn mĕ mơ̆ anăn biă sa sai thŭk hơtai. Mĕ mơ̆ čang đom lai yua hu thang bai ra ta wan ƀăng kê yau nei anăn, ôh tŏ khri kơ sa ka brŭ ƀăng kê ka nư, thŏng pa nư nao bai biă ka yôn čeh thŭk hơtai nao ngă pôh pơkă. Ô pơtơh wơ̆ păn tŭm wan ƀăng ta pơkê, ra lô thŭn ta pa anăn tŭm jai nai kru pă nei tŏ ka mong yơh ka raneh ƀăng tŏ wơ̆ hu rơkâo rơkun kăn ta măn tŏ ta thang bai thŏng ra lô ka raneh sĭt mnuih Xơ Đăng pă yŏ tơkai čơ̆ Ngọc Linh. Pô thang bai ra nei ô tŏ anăn tha tơnŏ čeh bai ploh tŏ anăn tha pŭng thang ya dua. Thang tơlă anăn biă ta thang bai, hu bai pă thang bai, hu tŏ wơ̆, hu ra lô yŭt mơ̆ng ăn, hu ƀăng tai ngê, hu tŭm jai nai kru tŏ bai, yua anăn tơlă biă pui. Mơ̆ng ti rai hu ka kin ƀăng nei kăm thŏng ka brŭ sa sai yua tŭm jai nai kru ngă ka rap brŭ khĕ krăp pơdăng mơ̆ng nga pă pơm sam ta pa. Mĕ mơ̆ nao ngă pôh pơkă thŭk hơtai pa nư jai nao bai yua hu tŭm jai nai kru mong yơh. Čeh ka thŭk tai nao ngă ƀăng, ngă mơm ta, ri ta pla čă rŏ ƀăng ngui kơ čăp. Mơ̆ng ti kăn tŭm tơnŏ thang bai trŭn tơkai pă la wang ta ča lăm, ka tăn kăn tŭm tăn bai tŏ yam tŏ yam sle ang ka. Mơ̆ng ka ti tŭm wan ƀăng ta pơkê, hơtai nơ sa năm yua jai nai kru, ka brŭ hơrŭm ta ngăn pă pi ni tơlăm brŭ ta tăng. Pi tê tŏ ri ta pla tui kơ tŭt wơ̆ ka la wah krư̆ pơtô pơkai la wang čơ̆ thŏng blang mơ̆ng tăng trăn răn. Brei ka pă ană phiăn tŏ rơlô kăn ta măn ka kơ ya kan ka kru pơtô rơkâo rơkun đom bai. Mơ̆n mơ̆ng ti brŭ pă tai sa mong yua Đảng kăn ja thŏng brŭ ta thŭk hơtai yua pi mơ̆ng nga. Čơlan wơh klong hơnim pơtô pơkai pă la wang čơ̆ tŏ yam ta yam ta tap biă tŭm brŭ sơlei ƀuh ti mong. Tŏ ka akhâo hu pă pă mơ̆ng ka pi na phŭn hơtai nơ sa năm thŏng brŭ păm pa. Anăn čang tơkai kai čeh kăn tŭm mnĭt seh pă la wang pŭn pran tơkĭ thŭk hơtai yam ta kô. Ri ta pla ta thang pap plei, ta rai, ta čă rŏ, kăn kơ čăp.